ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း ႁဝ်းၶႃႈလႆႈထွမ်ႇလႆႈငိၼ်းမႃးၶႃႈယဝ်ႉ လွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်မႃး ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵူၼ်းယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်မင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီတီႈၶဝ် ယႂ်ႇၼမ်ၼႃႇတႄႉတႄႉ။ ၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ ၵူၼ်းၸၢႆး ၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၼႆႉ ဝႃႈတႄႉမၼ်း တေဢမ်ႇလႆႈထဝ်ႈ တေဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် တေဢမ်ႇလႆႈတၢႆၶႃႈ။ မီးတၢင်းဢၼ်ၸူမ်းသိူဝ်းမူၼ်ႈပျေႃႇၼႃႇ တေလႆႈၸမ်ၸႃး ၼိၵ်ႉၸထႃႇဝရႃႉယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢပျတ်ႈလူင် ႁွတ်ႈမႃးၽႅဝ်မႃးၼႂ်းၵူၼ်းလႄႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်း ဢမ်ႇထွမ်ႇဢမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽိတ်းပိူင်တြႃးမၼ်းၸဝ်ႈလႄႈ ဝူတ်ႈဢပျတ်ႈလူင် တၢင်းတၢႆၸင်ႇလႆႈ ႁွတ်ႈထိုင်မႃးၵႃႈတီႈ ၵူၼ်းလေႃးၵီႇလေႃးၵႃႉ သွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵူၼ်း ဢၼ်ၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းၵူၼ်း တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း တၢင်းတၢႆၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈႁွတ်ႈလႆႈၽႅဝ်မႃးၶႃႈယဝ်ႉ။ ပေႃးၽတ်ႉတူၺ်းၵႃႈၼႂ်း ၵျၢမ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ မၢႆ 2 ၶေႃႈ 15 တေႃႇ 17 ၼၼ်ႉ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ် ၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉသေယဝ်ႉ ဢဝ်ၶဝ်ဝႆႉၵႃႈၼႂ်းသူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇ ႁႂ်ႈလႆႈပႂ်ႉလူပႂ်ႉတူၺ်း ပႂ်ႉႁဵတ်းဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းသူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်လီပျေႃႇၼႃႇဢေႃႈ။ မီးတူၼ်ႈမႆႉ တူၼ်ႈမွၵ်ႇ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇ ၼမ်ၼႃႇဢေႃႈ။ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးဢမိင်ႉ ပိင်းၺၢပ်ႈတီႈၵူၼ်းၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ သူမီးဢၶႂၢင်ႉ ဢၼ်လႆႈၵိၼ် မၢၵ်ႇတူၼ်ႈၵႃႈမီးၼႂ်းသူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼႆႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းယူႇဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၵ်ႇတူၼ်ႈ ဢၼ်မီးၵႃႈၼႂ်းၶိုင်ႈၵၢင်သူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼၼ်ႉ ဢၼ်ပဵၼ်မၢၵ်ႇ ဢၼ်ႁူႉၸႅင်ႈ လွင်ႈဢၼ်လီ လွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉ သူတၵ်းဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်။ ပေႃးသူၵိၼ်ၸိုင် သူတၵ်းလႆႈတၢႆ ဢမ်ႇၶၼ်ပဵၼ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပၼ်မႃးတီႈၵူၼ်း ႁႂ်ႈၵူၼ်းလႆႈၵမ်ၵျၢင်ႉႁဵတ်းၸွမ်း ယႃႇပေၵိၼ် ပေႃးၵိၼ်တေတၢႆ ဝႃႈၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ၽွၵ်ႈသဵတ်ႈၸႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇဢမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၵေႃႈပိတ်းၵႂႃႇၵိၼ်မၢၵ်ႇၼၼ်ႉလႄႈ တၢင်းတၢႆလႆႈႁွတ်ႈမႃး ထိုင်မႃးၵႃႈတီႈၵူၼ်းၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵူၼ်းပေႃးလႆႈ ၽိတ်းပိူင်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပဵၼ်ၽႂ်ႁဵတ်း ပဵၼ်ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ မႃးႁဵတ်းၶႃႈ။ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ မႃးၸေႃး မႃးဝွၼ်း မႃးၸူဝ်းဢဝ် ၵူၼ်းလႄႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းၽိတ်းပိူင်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းလႆႈမီး ဝူတ်ႈတၢမ်ႇဢပျတ်ႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းလႆႈတၢႆ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပၼ်တၢမ်ႇၵႃႈတီႈ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လႆႈပၼ်တၢမ်ႇၵႃႈတီႈ ၵူၼ်းၸၢႆး ပၼ်တၢမ်ႇၵႃႈတီႈၵူၼ်းယိင်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်း ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽီႁၢႆႉ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈလႄႈ ၽိတ်းပိူင်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈယဝ်ႉ။ ဢပျတ်ႈဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းဢၼ်ၽိတ်းတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၶႃႈ။ လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ဝႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ပေႃးၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်း ၼႆႉပဵၼ်တၢင်းဢၼ်ၽိတ်းတြႃးလႄႈ ပဵၼ်ဝူတ်ႈဢပျတ်ႈၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ လီၶႃႈဢေႃႈ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ ႁဵတ်းႁိုဝ်မႃး ၽႅတ်ႈလႅၼ် ၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ ၵူၼ်းယိင်းၵူၼ်းၸၢႆးသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ႁႂ်ႈသွင်ၶႃ ၽိတ်းပိူင်တြႃးလႄႈ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မီးဝႆႉၵႃႈၼႂ်း သမ်ႇမႃႇၵျၢမ်းလိၵ်ႈ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ ပေႃးၽတ်ႉတူၺ်း တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ငူးၼႆႉ ပဵၼ်ဢၼ် လၵ်းလႅမ်ၼႃႇသေပိူၼ်ႈ ၼႂ်းတိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ဢၼ်ထႃႇဝရႃႉၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်မႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ငူးလူင်ၼၼ်ႉ မႃးထၢမ်တီႈၵူၼ်းယိင်းဝႃႈ သူဢမ်ႇလႆႈၵိၼ် မၢၵ်ႇတူၼ်ႈဢၼ်မီးၵႃႈၼႂ်းၶိုင်ႈၵၢင်သူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼႆႉ ဝႃႈၼႆ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးဢမိင်ႉဝႆႉတႄႉႁိုဝ် ဝႃႈၼႆဢေႃႈ။ ၵူၼ်းယိင်းၵေႃႈ လၢတ်ႈတီႈငူးၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ ႁဝ်းမီးဢၶႂၢင်ႉဢၼ်လႆႈၵိၼ် မၢၵ်ႇတူၼ်ႈ ၵႃႈမီးၵႃႈၼႂ်းသူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼႆႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းယူႇဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢၵ်ႇတူၼ်ႈဢၼ်မီးၵႃႈၼႂ်းၶိုင်ႈၵၢင်သူၼ်ဢူႉယိၼ်ႇၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေၵိၼ် ယႃႇပေတိူဝ်ႉပေယိပ်း ပေႃးၵိၼ်ၸိုင် သူတၵ်းတၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ငူးတူဝ်ၼၼ်ႉ သမ်ႉၶိုၼ်း လၢတ်ႈတီႈၵူၼ်းယိင်းဝႃႈ သူတၵ်းလႆႈတၢႆ ဢမ်ႇၶၼ်ပဵၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁူႉလွင်ႈဢၼ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၼၼ်ႉ သူၵိၼ်မၢၵ်ႇၼၼ်ႉ မၢၵ်ႇတႃသူတၵ်းၽုၺ်ႇလႅင်းလႄႈ သူတၵ်းပဵၼ်မိူၼ်ၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေ ႁူႉလွင်ႈဢၼ်လီ လွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီတင်းလၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၼႆဢေႃႈ။ ၵူၼ်းယိင်းႁၼ်လွင်ႈဢၼ် တူၼ်ႈၼၼ်ႉ ပဵၼ်ဢၼ်ထုၵ်ႇၸႂ်ၵျိူၵ်ႈၸႂ်မၼ်း ပုၼ်ႈဢၼ်တၵ်းႁႂ်ႈၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇမၼ်း ယႂ်ႇၽႄႈၼမ်မႃးၼၼ်ႉ မၼ်းထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈလႄႈ ပိတ်းဢဝ်မၢၵ်ႇတူၼ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ၵိၼ်ဢေႃႈ။ ၵႃႈတီႈၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ မၼ်းပၼ်လႄႈ ၵူၼ်းၸၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵိၼ်ၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း တူၺ်းၶႃႈလူး ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ငူးလူင်ၼၼ်ႉ မၼ်းမႃးၽႅတ်ႈမႃးလႅၼ် ၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်မႄႈယိင်းဢွၼ်တၢင်း ဢေႇဝႃႉ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၽႅတ်ႈလႅၼ်ဢေႇဝႃႉ ႁႂ်ႈဢေႇဝႃႉၵိၼ်မၢၵ်ႇ ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈယႃႇၵိၼ်။ လွင်ႈဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈယႃႇႁဵတ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢေႇဝႃႉ မႄႈယိင်းၼၼ်ႉ ၵႂႃႇႁဵတ်း။ ၵူၼ်းယိင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်း ၽီၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈသေယဝ်ႉ လိုမ်းပႅတ်ႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ဢဝ်မၢၵ်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇၵိၼ်ၶႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈယႃႇၵိၼ် မၼ်းၵႂႃႇၵိၼ်လႄႈ ပဵၼ်ဢၼ်ၽိတ်းတြႃး မီးဝူတ်ႇဢပျႅတ်ႈၶႃႈယဝ်ႉ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး မၼ်းယင်းဢဝ်ၵႂႃႇပၼ် ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆး ဢၼ်ပဵၼ်ဢႃႇတမ်ႇၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢႃႇတမ်ႇၵိၼ်။ ဢႃႇတမ်ႇၵေႃႈ ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမႄႈယိင်းၼၼ်ႉလႄႈၵိၼ်။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်း လိုမ်းပႅတ်ႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ မၼ်းၵိၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈမီးဝူတ်ႇဢပျႅတ်ႈၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၶဝ်တင်းသၢမ်ၵေႃႉ ပဵၼ်ၶဝ်ဢၼ်ႁဵတ်းဝူတ်ႇဢပျႅတ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တႄႇၸႃႉၶိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ လႆႈပၼ်တၢမ်ႇၵႃႈတီႈၶႃႈယဝ်ႉ။ ထႃႇဝရႃႉၽြႃး မၼ်းၸဝ်ႈထၢမ်တီႈၵူၼ်းယိင်းၼၼ်ႉဢွၼ်တၢင်းဝႃႈ မႂ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်။ မိူဝ်ႈဝႃႈၼႆၼၼ်ႉ ၵူၼ်းယိင်းလဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ငူးၽႅတ်ႈလႅၼ်ၶႃႈၸဝ်ႈလႄႈ ၶႃႈၸဝ်ႈၵိၼ်မႅၼ်ႈမၢၵ်ႇၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ထႃႇဝရႃႉၽြႃးသမ်ႉ မီးဢမိင်ႉၵႃႈတီႈငူး ဢၼ်ပဵၼ်မႃႇၼၢတ်ႈ ဢၼ်ၽႅတ်ႈလႅၼ်ၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႂ်းႁဵတ်းဢမူႉၼႆႉလႄႈ မႂ်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းဝႃႈ ၼႃႇသေ တူဝ်ယိၼ်ႇတူဝ်ငႄႈ ဢိၵ်ႇတင်းတူဝ်ႁၢႆႉ ၼိူဝ်လိၼ်မိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ တင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ဢေႃႈ။ မႂ်းတၵ်းလႆႈဢဝ်တွင်ႉလိူၼ်ႈၵႂႃႇလႄႈ ၵိၼ်မုၼ်လိၼ်ယူႇ ၸူဝ်ႈသၢၵ်ႈဢေႃႈ။ ၵဝ်တၵ်းႁႂ်ႈမႂ်းတင်းၵူၼ်းယိင်း ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းမႂ်းတင်းၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵူၼ်းယိင်း လႆႈဝႆႉတၢင်းၽိတ်းတေႃႇၵၼ်ဢေႃႈ။ မၼ်းတၵ်းယဵပ်ႇႁူဝ်မႂ်းလႄႈ မႂ်းၵေႃႈတၵ်းၶိုၼ်းတွတ်ႇသူၼ်ႈတိၼ်မၼ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈ ငူးဢၼ်ပဵၼ်ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ ၽႅတ်ႈလႅၼ်လႄႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်တၢမ်ႇမၼ်း တႄႇၸႃႉၶိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ ႁဝ်းၶႃႈလႆႈႁၼ် ငူးၼႆႉ ဢမ်ႇမီးတိၼ် ဢမ်ႇပႆလႆႈ မၼ်းလႆႈဢဝ်တွင်ႉမၼ်းလိူၼ်ႈၵႂႃႇၵႃႈၼိူဝ်လိၼ်ၵူၺ်း။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆ တႄႇၸႃႉၶိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ ငူးၼႆႉ လႆႈပဵၼ်ငူးဢၼ်လိူၼ်ႈၵႂႃႇၼိူဝ်လိၼ် ဢမ်ႇမီးတိၼ် ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး လႆႈၵိၼ်လိၼ်ပုၼ်ႈတႃႇ ၸူဝ်ႈသၢၵ်ႈမၼ်းၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သမ်ႉၶိုၼ်းပၼ်တၢမ်ႇၵႃႈတီႈမႄႈယိင်းဢၼ်ၵိၼ်မၢၵ်ႇဢွၼ်တၢင်းလႄႈဝႃႈ ၵဝ်တၵ်းႁႂ်ႈဝူၺ်ႇတၼႃႇ တၢင်းဢၼ်ပႃးပတိသၼ်ႇထေႇ ၼမ်ၶိုၼ်းၼႃႇၵႃႈတီႈမႂ်းဢေႃႈ။ မႂ်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇဝူၺ်ႇတၼႃႇဢၼ်ယၢပ်ႇၼႃႇလႄႈ ၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းဢေႃႈ။ မႂ်းတၵ်းလႆႈၸွမ်းဢလူဝ်ႇၽူဝ်တူဝ်ၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ။ မႂ်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်မၼ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇမႂ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်တၢမ်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်မႃးၵႃႈတီႈမႄႈယိင်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းၽိတ်းပိူင်ႈဢွၼ်တၢင်းၼၼ်ႉၶႃႈယဝ်ႉ။ ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈ ၸွမ်းၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်မႃးၼၼ်ႉ တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႄႈယိင်းလႆႈပႃးပတိသၼ်ႇထေႇသေလႄႈ ၶၢမ်ႇတၢင်းၸဵပ်း တၢင်းသႅပ်ႇလႄႈ ၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ဝူၺ်ႇတၼႃႇဢၼ်ၶၢမ်ႇၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းၼၼ်ႉ မီးတီႈမႄႈယိင်းၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ ၵႃႈတီႈၵူၼ်းၸၢႆးဢမ်ႇမီး။ တႄႇၸႃႉၶိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ မႄႈယိင်းၼႆႉ တေလႆႈမီးပတိသၼ်ႇထေႇ ၶၢမ်ႇၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်း ၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး မႄႈယိင်းၼႆႉ တေလႆႈယူႇၵႃႈတႂ်ႈၽူဝ် တေလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၽူဝ်ဢုပ်ႉပိူင်ႇ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈဢမ်ႇလွတ်ႈၶႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းၸၢႆးထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမႄႈယိင်းလႄႈ ၽိတ်းပိူင်ႈတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမီးဢမိင်ႉၵႃႈတီႈၵူၼ်းၸၢႆးဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢၼ်မႂ်းထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်း မေးမႂ်းလႄႈ ၵိၼ်မၢၵ်ႇတူၼ်ႈဢၼ်ၵဝ်ပိင်းၺၢပ်ႈဝႆႉ တၵ်းဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်ၼၼ်ႉ လိၼ်ၼႆႉလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းၵိၼ်တၢင်းဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႂ်းယဝ်ႉ။ မႂ်းတၵ်းလႆႈၵိၼ်မၢၵ်ႇၽၵ်း ၽၵ်းယိူဝ်ႈၽၵ်းၶဵဝ် ဢၼ်ပဵၼ်မႃးၵႃႈၼိူဝ်လိၼ်ၼႆႉဢေႃႈ။ ၸူဝ်ႈဢၼ်မႂ်းဢမ်ႇပႆႇၶိုၼ်းမိူဝ်းၸူးၵႃႈတီႈလိၼ်ဢၼ်မႂ်းဢွၵ်ႇမႃးၼၼ်ႉ ႁိူဝ်ႇမႂ်းတၵ်းဢွၵ်ႇၵႃႈၼိူဝ်ၼႃႈၽၢၵ်ႇမႂ်းလႄႈ မႂ်းတၵ်းလႆႈၵိၼ်တၢင်းၵိၼ်မႂ်းဢေႃႈ။ လွင်ႈမၼ်းၸမ်ႉ မႂ်းပဵၼ်မုၼ်လိၼ်လႄႈ တၵ်းလႆႈၶိုၼ်းၸူးၵႃႈတီႈမုၼ်လိၼ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၸႂ်ႈတႄႉၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉ လႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ၼၵ်းၼၵ်းၼႃၼႃ ႁိူဝ်ႇယွႆႉတူၵ်းလိၼ် ၸင်ႇတေလႆႈမျၢတ်ႈၶဝ်ႈႁူင်းၶဝ်ႈ ၸင်ႇတေလႆႈလဵင်ႉတွင်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမေးလႄႈ တၵ်းလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ယၢပ်ႇယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၽိုတ်ႇသေလႄႈ လဵင်ႉလုၵ်ႈ လဵင်ႉမေးၶႃႈယဝ်ႉ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး ၵူၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝူတ်ႇဢပျႅတ်ႈလႄႈ တၵ်းလႆႈတၢႆတင်းသွင်ၵေႃႉ။ ၸိူင်ႉၼင်ႇဢၼ်ၵူၼ်းလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢဝ်မုၼ်လိၼ်သေလႄႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်မႃး ပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၼၼ်ႉ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇ တူဝ်ၵႃႇယႃႉ ၵူၼ်း ၶိုၼ်းတေလႆႈၶိုၼ်းပဵၼ်လိၼ်ၵႂႃႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈယဝ်ႉ။ တႄႇၸႃႉၶိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇ ဝူတ်ႇဢပျႅတ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၵူၼ်းလႄႈ ၵူၼ်းၸင်ႇလႆႈႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းတၢႆၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇတၢႆၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးသေၵေႃႉၶႃႈယဝ်ႉ။ တၢင်းတၢႆလႆႈႁွတ်ႈမႃး တီႈၼႂ်းၸူဝ်ႈတႃႇသၢၵ်ႈၵူၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ ၽိတ်းပိူင်ႈတြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း ဢွၼ်ၵၼ်ၶုၵ်းသလႆႈ တြႃးတၢင်းတၢႆ ႁွတ်ႈမႃးတီႈၵူၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၽိတ်းပိူင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းလိၵ်ႈဢေႃးဝႃႇတ ရူဝ်းမ မၢႆ 5 ၶေႃႈ 12 ၼၼ်ႉ မီးဝႆႉဝႃႈ ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဢၼ်ဢပျႅတ်ႈတြႃးၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈၼၼ်ႉလႄႈ တြႃးတၢင်းတၢႆၶဝ်ႈမႃးၵႃႈၼႂ်းလေႃးၵႃႉၼႆႉယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ၵေႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဢပျတ်ႈလႄႈ လႆႈႁွတ်ႈထိုင်တၢင်းတၢႆဢေႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း ပေႃးၽတ်းတူၺ်းၵႃႈၼႂ်းၵျၢမ်းငဝ်ႈၵမ်ႇၽႃႇ မၢႆ 1 ၶေႃႈ 26 တေႃႇ 28၊ မၢႆ 2 ၶေႃႈ 9 ၶေႃႈ 15 တေႃႇ 17၊ မၢႆ 3၊ 1 တေႃႇ 7၊ မၢႆ 3 ၶေႃႈ 16 တေႃႇ 19 ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈတေလႆႈႁၼ် ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းႁိုဝ်ပေႃးပဵၼ်မႃး၊ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းႁိုဝ်လႄႈ သမ်ႉလႆႈတၢႆ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၵေႃႇၸႃႉႁူဝ်ပိုင်းၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ် ၵၢင်ႁၢဝ်တင်းလိၼ်မိူင်းဢေႃႈ။ သတ်ႉၸႃႇဝရႃႇ တူဝ်သတ်း တူဝ်တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ တူၼ်ႈမႆႉ တူၼ်ႈမွၵ်ႇ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇ ၶိူင်ႈပိူင်ၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်မႃးဢေႃႈ။ လိူဝ်ၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသမ်ႉ ဢဝ်မုၼ်လိၼ်သေလႄႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ် ၵူၼ်းၸၢႆးတင်းၵူၼ်းယိင်း သွင်ၵေႃႉဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မီးဢမိင်ႉၵႃႈတီႈ ၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်းၼၼ်ႉလႄႈဝႃႈ ႁႂ်ႈၶဝ်လႆႈမီးဢႃႇၼႃႇ ဢုပ်ႉပိူင်ႇပႃပၢင်ႇလၢႆႇလႂ်၊ ၼူၵ်ႉၵၢင်ႁၢဝ်လႂ်၊ တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸၢင်ႈၵႂႃႇၸၢင်ႈၵၢၼ်းၵႃႈၼိူဝ်လိၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈပိူင်လႂ် ဝႃႈၼင်ႇၼႆဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ လႆႈဢႃႇၼႃႇ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢုပ်ႉပိူင်ႇ တူဝ်သတ်း တူဝ်တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ၶိူင်ႈပိူင်ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ်မႃးၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်းသွင်ၵေႃႉၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈယူႇသဝ်း တီႈဢၼ်သႃႇယႃႇမူၼ်ႈပျေႃႇၼႃႇ၊ ဢမ်ႇလႆႈထဝ်ႈ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ် ဢမ်ႇလႆႈတၢႆ၊ တေလႆႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၼိၵ်ႉၸႃႉထႃႇဝရႃႉ ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢမ်ႇပဵၼ် ဢမ်ႇထဝ်ႈ ဢမ်ႇတၢႆၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းႁဵတ်းပဵၼ် သူၼ်ဢုယဵၼ်ႇ ဢၼ်ႁၢင်ႈလီႁၢင်ႈငၢမ်း သႃႇယႃႇမူၼ်ႈပျေႃႇ တဵမ်ဝႆႉတင်း တူၼ်ႈမႆႉ တူၼ်ႈမွၵ်ႇ တူၼ်ႈမၢၵ်ႇ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ဢၼ်လီၵိၼ်လီယမ်ႉၼႃႇ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ၵႃႈၼႂ်းၶိူင်ႈၵၢင်သူၼ်ဢုယဵၼ်ႇၼၼ်ႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽုၵ်ႇသွမ်ႈ တူၼ်ႈသွင်တူၼ်ႈ ဢၼ်မျၢတ်ႈလီၼႃႇၼၼ်ႉဢေႃႈ။ တူၼ်ႈသွင်တူၼ်ႈၼၼ်ႉၸမ်ႉ တူၼ်ႈၼိုင်ႈ ပဵၼ်တူၼ်ႈဢသၢၵ်ႈ ဝႃႈၼႆဢေႃႈ။ တူၼ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉ ပဵၼ်တူၼ်ႈဢၼ်ပၼ်လႆႈ တၢင်းႁူႉၸႅင်ႈ လွင်ႈဢၼ်လီ လွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီ တင်းလၢႆဢေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ တူၼ်ႈဢၼ်တေလႆႈပၼ် မၢၵ်ႇတႃလႅင်း ႁူႉပွင်ႇ တၢင်းႁၢႆႉ တၢင်းမိူၵ်ႈ တၢင်းလီ တၢင်းငၢမ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ။ ထႃႇဝရႃႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁႂ်ႈၵူၼ်းယိင်းၵူၼ်းၸၢႆးသွင်ၵေႃႉ ယူႇၼႂ်းသူၼ်ဢုယဵၼ်ႇၼၼ်ႉသေလႄႈ ဝႆႉပိင်းၺၢပ်ႈ တီႈၶဝ်လႄႈဝႃႈ သူသွင်ၵေႃႉ မီးဢၶႂၢင်ႉဢၼ်လႆႈၵိၼ် တူၼ်ႈမၢၵ်ႇ ဢၼ်မီးၵႃႈၼႂ်းသူၼ်ဢုယဵၼ်ႇၼႆႉ ၵႃႈမီးတင်းသဵင်ႈတင်းလူင်ဢေႃႈ။ ၶႂ်ႈသုင်းတိုဝ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တူၼ်ႈဢၼ်တေပၼ်တၢင်းဢၼ် မၢၵ်ႇတႃလႅင်း ႁူႉၸႅင်ႈ လွင်ႈဢၼ်လီ လွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီၼၼ်ႉ သူတေဢမ်ႇလႆႈၵိၼ်။ ပေႃးသူဢမ်ႇထွမ်ႇဢမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၵဝ်လႄႈ ၵိၼ်မၢၵ်ႇၼၼ်ႉၸိုင် ၼႂ်းဝၼ်းဢၼ်သူၵိၼ်ၼၼ်ႉ သူတေလႆႈတၢႆ ဢမ်ႇၶၼ်ပဵၼ်ဢေႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ပၼ်ဝႆႉ ပိင်းၺၢပ်ႈတြႃး တီႈၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ ႁႂ်ႈသွင်ၶႃထွမ်ႇဢဝ်ဢေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈဢၼ်ၵူၼ်းသွင်ၵေႃႉ ၵူၼ်းၸၢႆးၵူၼ်းယိင်း ဢမ်ႇထွမ်ႇဢမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လိုမ်းပႅတ်ႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပူၼ်ႉသူပ်းလိူဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သမ်ႉၶိုၼ်းထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်း ၽီႁၢႆႉ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈၼၼ်ႉၸိုင် ဝူတ်ႈဢပျတ်ႈလူင် ႁွတ်ႈထိုင်မႃးၵႃႈတီႈၶဝ်ယဝ်ႉ။ မီးဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ငူးလူင်ၼၼ်ႉ မႃးၸူးၵႃႈတီႈ မႄႈယိင်း ဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၽၢၼ်ႇသၢင်းၼၼ်ႉသေလႄႈ တိုၵ်းယူင်းၸူဝ်းဢဝ် မႄႈယိင်းၼၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးသူၵိၼ် မၢၵ်ႇဢၼ်တေပၼ် မၢၵ်ႇတႃလႅင်း ႁူႉၸႅင်ႈ လွင်ႈဢၼ်လီ လွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၸိုင် သူတေလႆႈတၢႆ ဝႃႈၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သင်ႇလၢတ်ႈဝႆႉ တီႈသူႁိုဝ်။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈၵူၺ်း သူတေဢမ်ႇလႆႈတၢႆ။ ပေႃးသူၵိၼ်မၢၵ်ႇၼၼ်ႉၸိုင် သူတေလႆႈႁူႉလႆႈႁၼ်မႃး မၢၵ်ႇတႃသူတေပွင်ႇလႅင်းမႃး၊ သူတေၵတ်ႉၶႅၼ်ႇမိူၼ်ၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႃး၊ သူတေမီးပိင်ႇၺႃႇမႃး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼႆလႄႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေလႆႈၵတ်ႉၶႅၼ်ႇမိူၼ်ၼင်ႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ ၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ တိုၵ်းယူင်းၸူဝ်းဢဝ်မႄႈယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ၊ ၶျေႃးမႄႈယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၵိၼ်ဢေႃႈ။ မႄႈယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉၵေႃႈ လိုမ်းပႅတ်ႈၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈသေလႄႈ ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽီႁၢႆႉၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼၢတ်ႈ ဢၼ်မႃးၽႅတ်ႈလႅၼ်မၼ်းၼၼ်ႉသေလႄႈ မၼ်းပိတ်းဢဝ်မၢၵ်ႇ ဢၼ်တေပၼ်တၢင်းဢၼ်ႁူႉႁၼ်ၼၼ်ႉၵိၼ်ဢေႃႈ။ ဝၢႆးသေၼၼ်ႉၵူၺ်းဢမ်ႇၵႃး မၼ်းၵိၼ်ယဝ်ႉ မၼ်းသမ်ႉယင်းဢဝ်ၵႂႃႇပၼ်ၵႃႈတီႈ ၵေႃႉဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမၼ်းၵိၼ်ဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶိင်ႇၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ် သွင်ၶႃသွင်ၵေႃႉ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၽိတ်းပိူင်တြႃးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢမ်ႇထွမ်ႇဢမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈလႄႈ ၵႂႃႇပိတ်းၵႂႃႇဢဝ်မၢၵ်ႇတူၼ်ႈဢၼ်တေပၼ်တႃလႅင်း ႁူႉႁၼ် လွင်ႈဢၼ်လီလွင်ႈဢၼ်ၸႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ၼႆႉပဵၼ်ဢၼ်ၽွၵ်ႈသႅတ်ႈၸႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်းၽိတ်းမႅၼ်ႈ ဝူတ်ႈဢပျတ်ႈယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈၶိင်ႇၼၼ်ႉၵမ်းလဵဝ် သွင်ၶႃၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးဝူတ်ႈဢပျတ်ႈယဝ်ႉလႄႈ လႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်တၢမ်ႇၶဝ်ယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်တၢမ်ႇၶဝ် တႄႇၸႃႉ ၶိင်ႇဢၼ်ၵူၼ်းၽိတ်းပိူင်လႄႈ မီးဢပျတ်ႈၼၼ်ႉ ၵူၼ်းတင်းသွင်ၵေႃႉ ၶိုၼ်းလႆႈတၢႆၶႃႈယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဢၼ်ၵူၼ်းလုၵ်ႉၵႃႈတီႈလိၼ်ပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉ သမ်ႉၶိုၼ်းတေလႆႈၶိုၼ်းၵႂႃႇၸူးၵႃႈတီႈမုၼ်လိၼ်ယဝ်ႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းယိင်းဢၼ်ထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းၽီႁၢႆႉၸႃႇတၢၼ်ႇမႃႇၼတ်ႉလႄႈ ၽိတ်းပိူင်ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းတၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇဝူၺ်ႇတၼႃႇတၢင်းၸဵပ်းတၢင်းသႅပ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼႃႇသေလႄႈ ၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းဢေႃႈ။ တေလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းဢၼ်ၽူဝ်မၼ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇၵႃႈၼိူဝ်မၼ်းဢေႃႈ ဝႃႈၼႆယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ ၵူၼ်းယိင်းၼႆႉ ၸင်ႇလႆႈပႃးပတိသၼ်ႇထေႇ ၸင်ႇလႆႈၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်းၸိူဝ်းၼႆႉယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းၸၢႆးဢမ်ႇလႆႈပႃးပတိသၼ်ႇထေႇ၊ ၵူၼ်းၸၢႆးဢမ်ႇၸၢင်ႈၵိူတ်ႇလဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉလၢင်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵႃႈတီႈၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်တၢမ်ႇလႄႈဝႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈထွမ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမႄႈယိင်းသေလႄႈ ၵိၼ်မၢၵ်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ယႃႇပေၵိၼ်၊ ပူၼ်ႉသူပ်းလိူဝ်ၵႂၢမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၶၢမ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်ငၢၼ်းယၢပ်ႇယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၽိုတ်ႇ ႁိူဝ်ႇတူၵ်းၼႃႈၽၢၵ်ႇတေႃႇတႃတိၼ် ၸင်ႇတေလႆႈ ၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ။ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁႂ်ႈတၢင်းယၢပ်ႇတၢင်းၽိုတ်ႇ ႁွတ်ႈထိုင်မႃးၵႃႈတီႈၵူၼ်း၊ ၵူၼ်းၸၢႆးၼႆႉၵေႃႈ ၸင်ႇလႆႈႁဵတ်းၵၢၼ်ငၢၼ်းယၢပ်ႇယၢပ်ႇၽိုတ်ႇၽိုတ်ႇ လဵင်ႉတွင်ႉၸဝ်ႈၵဝ်ႇ လဵင်ႉလုၵ်ႈလဵင်ႉမေးၸဝ်ႈၵဝ်ႇဢေႃႈ။ ၸိူဝ်ႉၼင်ႇဢၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပိင်းယၢပ်ႇဝႆႉၼၼ်ႉ ၵူၼ်းၸင်ႇလႆႈတၢႆဢေႃႈ။ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇၵူၼ်း တူဝ်ၵႃႇယၵူၼ်း လုၵ်ႉၵႃႈတီႈမုၼ်လိၼ် ႁဵတ်းပဵၼ်မႃးလႄႈ သမ်ႉၶိုၼ်းတၵ်းလႆႈၵႂႃႇၸူးၵႃႈတီႈမုၼ်လိၼ်ဢေႃႈ ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈပၼ်ဢမိင်ႉမႃးဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆၸင်ႇ ႁဝ်းၶႃႈၸိူဝ်းပဵၼ်ၵူၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈၸဝ်ႉ ၸဵဝ်းလီလၢၼ်း သမ်ႉတေလႆႈၵႂႃႇၸူးမုၼ်လိၼ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းဢေႃႈ။ သမ်ႉတေလႆႈတၢႆ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းဢေႃႈ။ ၵေႃႉဢၼ်ဢမ်ႇထဝ်ႈဢမ်ႇတၢႆ တေဢသၢၵ်ႈလိပ်းတႃႇသေႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမီးသေၵေႃႉသေၵူၼ်း။ တၢင်းတၢႆၼႆႉ ပဵၼ်ၵႃႈၶၼ်ဢပျတ်ႈ ပဵၼ်မႃးၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝူတ်ႈဢပျတ်ႈၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈလူဝ်ႇတႅၼ်းပၼ်ၼၼ်ႉၸမ်ႉ ပဵၼ်တၢင်းတၢႆၵူၺ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပဵၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်းၶႃႈ လူႉလႅဝ်သေၵေႃႈယႃႇ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ဢိူၺ်း၊ ၸႂ်ဝိၺိၺ်ႇၵူၼ်း ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇတူၵ်းမိူင်းငရၢႆး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝူတ်ႈဢပျတ်ႈႁဝ်းၶႃႈ တေႃႇမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈသမ်ႉၶိုၼ်းတေလႆႈဢိင်ပိုင်ႈဢႃးၵူဝ်း ၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ႁႂ်ႈလႆႈၵႄႇသႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ႁဝ်းၶႃႈယူႇဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ တၢင်းတၢႆၼႆႉ ပဵၼ်တၢင်းတၢႆၸူဝ်ႈၼႆႉၸၢတ်ႈၼႆႉ တၢင်းသုတ်းတၢင်းတိုၵ်ႉ တၢင်းလူႉတၢင်းလႅဝ် တူဝ်ၵႃႇယ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်းၶႃႈၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ၶွၼ်ဝိၺိၺ်ႇႁဝ်းၶႃႈ တေဢမ်ႇတၢႆမိူင်းငရၢႆး တေဢမ်ႇလူႉဢမ်ႇလႅဝ် တေဢမ်ႇတုၵ်ႉၶၸၢတ်ႈၼႃႈၼၼ်ႉၸိုင် သမ်ႉၶိုၼ်းလႆႈတၢင်းၵႄႇၶျွတ်ႈ ႁွတ်ႈထိုင်မိူင်းၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵျေးၸူးၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ဢၼ်မႃးၵႄႇသႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ႁဝ်း ၵႃႈၼႂ်းၸဝ်ႈယေႇသုၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸဝ်ႈယေႇသု ၸႂ်ႉလူင်းမႃးၵႄႇသႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းလႄႈ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈလႆႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇယဝ်ႉ။ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ၽႂ်ၽႂ်သေဢမ်ႇဝႃႈ ၵေႃႉဢၼ်ယုမ်ႇမၢတ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသုၼၼ်ႉ ၸၢတ်ႈတေမႃး တေဢမ်ႇတၢႆယဝ်ႉ၊ ၸၢတ်ႈတေမႃး တေဢမ်ႇလႆႈတူၵ်းမိူင်းငရၢႆးယဝ်ႉ၊ ၸၢတ်ႈတေမႃး တေလႆႈဢသၢၵ်ႈလိပ်း ထႃႇဝရၼိၵ်ႉၸ ၵႃႈၼႂ်းၽုင်ႇမိူင်းၵၢင်ႁၢဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းယူႇၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼႆလႄႈ တၢင်းတၢႆၼႆႉ ပဵၼ်တီႈသုတ်း တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇ တူဝ်ၵႃႇယ ၸူဝ်ႈၼႆႉၸၢတ်ႈၼႆႉၵူၺ်းလႄႈ တၢင်းတၢႆၼႆႉ သမ်ႉၶိုၼ်းပဵၼ်တီႈတႄႇၸႃႉ ပုၼ်ႈတႃႇၸၢတ်ႈၼႃႈ ဢၼ်တေလႆႈဢသၢၵ်ႈလိပ်း ၼႂ်းမိူင်းၵၢင်ႁၢဝ်ၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ႁဝ်းၶႃႈ ႁူႉပွင်ႇၸႂ် ၶဝ်ႈၸႂ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢပျတ်ႈတြႃး လႆႈၶဝ်ႈမႃးတီႈၵူၼ်းယဝ်ႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ တူဝ်ၵႃႇယ တူဝ်ၶၼ်ႇထႃႇႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ တေလႆႈလူႉ တေလႆႈလႅဝ် တေလႆႈၶိုၼ်းပဵၼ်လိၼ်ၵႂႃႇသေတႃႉၵေႃႈ ၸႂ်ၶွၼ်ဝိၺိၺ်ႇႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်တေဢမ်ႇတူၵ်းမိူင်းငရၢႆး ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝူတ်ႈဢပျတ်ႈၼၼ်ႉၸိုင် သမ်ႉၶိုၼ်းလႆႈ ဢိင်ပိုင်ႈဢႃးၵူဝ်း ၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ၶႃႈယဝ်ႉ။ ၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ဢၼ်ၵႄႇသႄႇၶျွတ်ႈဢဝ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၸိုင် ပိၵ်ႉသမ်ႉဝႃႈ ၸူဝ်ႈၼႆႉၸၢတ်ႈၼႆႉ တၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉသေတႃႉၵေႃႈ ၸူဝ်ႈၼႃႈၸၢတ်ႈၼႃႈ သမ်ႉၶိုၼ်းတေလႆႈ ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇယူႇ ၶႃႈယဝ်ႉ။ ႁႂ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ပၼ်မင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီ ၼိူဝ်ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈႁပ်ႉၶၢမ်ႇဢဝ် ၽြႃးမႅတ်ႉတႃႇ ၽြႃးၵႄႇၶျွတ်ႈလႄႈ ၸၢတ်ႈၼႃႈမႃး ႁႂ်ႈလႆႈၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းသေၵမ်းၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၽြႃးၸဝ်ႈယေႇသု ပၼ်မင်ႇၵလႃႇတၢင်းလီ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆး ၽူႈရမ်ႇယၼၢဝ်းၶဝ် လႆႈမီးတၢင်းဢၼ်ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၵတ်းယဵၼ်ၶျၢမ်းသႃႇ ၵႂႃႇလီမႃးႁွတ်ႈ လွတ်ႈၽေးဢၼ်ႇတရၢႆႇ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းလႄႈ ႁႂ်ႈလႆႈမီးတၢင်းၼိမ် တၢင်းၸူမ်း တၢင်းသိူဝ်း တၢင်းမူၼ်ႈ တၢင်းပျေႃႇ ၵူႈၸဝ်ႉၼႂ်ဝၼ်းၶမ်ႈ ၵူႈမိူဝ်ႈၵူႈဝၼ်း တႃႇသေႇဢမ်ႇထၢတ်ႇသေၵမ်းၶႃႈ။